သူင်ႇထိုင်ပီႈၼွင်ႉၽူႈပၼ်ႁႅင်းၼႂ်း ယူႇထုပ်ႉ ၶဝ်တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ မႃးႁဵၼ်းဢၢင်းၵိတ်ႉၸွမ်း ဢသၽႃႉ တွၼ်ႈ 22။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၵဝ်ပဵၼ်မၼ်း If I were him now. If I were someone. သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၵဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းသေၵေႃႉၵေႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ပဵၼ်ၽႂ်ၵေႃႈဝႃႈ။ If I were a bird. သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၵဝ်ပဵၼ်ၼူၵ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ If I were a cat. သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၵဝ်ပဵၼ်မႅဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ If I were a monk. သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၵဝ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇမုၼ်ၸဝ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢဝ်ၶိုၼ်းသိုပ်ႇၵႂႃႇထႅင်ႈ ပႆႇသုတ်းၶႃႈ။ Would you like me? ၸွင်ႇမႂ်းတေလႆႈၸႂ်ၵဝ်ႁႃႉ။ Would you love me? ၸွင်ႇမႂ်းတေႁၵ်ႉၵဝ်ႁႃႉ။ Would you hate me? ၸွင်ႇမႂ်းတေၸင်းၵဝ်ႁႃႉ။ Me ၼႆၵေႃႈ ၵဝ်ႁႃႉ၊ Us ၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းႁႃႉ၊ You ၼႆၵေႃႈ မႂ်းႁႃႉ၊ Them ၼႆၵေႃႈ ၶဝ်ႁႃႉ၊ Him ၼႆၵေႃႈ မၼ်းႁႃႉ၊ Her ၼႆၵေႃႈ မၼ်းၼၢင်းႁႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်ၽၢႆႇလင်မၼ်းၼႆႉသမ်ႉ Would you ၼႆၵေႃႈ ၸွင်ႇမႂ်းတေ၊ Would he ၼႆၵေႃႈ ၸွင်ႇမၼ်းတေ၊ Would she ၼႆၵေႃႈ ၸွင်ႇမၼ်းၼၢင်းတေ၊ Would they ၼႆၵေႃႈ ၸွင်ႇၶဝ်တေ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ If I were a Korean boy, would you love me? If I were a Korean boy. သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၵဝ်ပဵၼ်မၢဝ်ႇၵူဝ်းရီးယႃးၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆ Would you love me? ၸွင်ႇသူတေႁၵ်ႉႁဝ်းႁႃႉ။ If I were a Korean boy. ငါသာ ကိုရီးယားကောင်လေးဆိုရင် မင်းငါ့ကို ချစ်မှာလား။ Would you love me? Would you love me? ၼႆၼႆႉ ပဵၼ်ၶေႃႈထၢမ်ဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဢဝ် would ၼႆႉ မႃးသႂ်ႇၽၢႆႇၼႃႈၵေႃႈ တေပဵၼ်ၶေႃႈထၢမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဢဝ် would ၼႆႉ သႂ်ႇၽၢႆႇလင်ၼႆၵေႃႈ တေပဵၼ်ၶေႃႈၵႂၢမ်းယူဝ်းယူဝ်းဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ would not love me ၼႆၵေႃႈ တေဢမ်ႇႁၵ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ Wouldn't ၼႆၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ်တင်း would not ၼႆၶႃႈ။ If I were a Korean boy, you wouldn't love me. ပွင်ႇဝႃႈ ပေႃးၵဝ်ပဵၼ်မၢဝ်ႇၵူဝ်းရီးယႃးၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆၵေႃႈ မႂ်းတေဢမ်ႇႁၵ်ႉၵဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ မႂ်းတေဢမ်ႇႁၵ်ႉၵဝ်ၼႆ။ You would not love me ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈဢဝ် would မႃးသႂ်ႇၽၢႆႇၼႃႈလႄႈ တေပဵၼ်ၶေႃႈထၢမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ Would you love me ၼႆၵေႃႈ ၸွင်ႇမႂ်းတေႁၵ်ႉၵဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ If I were you, I wouldn't come here. သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၵဝ်ပဵၼ်မႂ်း ၵဝ်တေဢမ်ႇမႃးတီႈၼႆႈ။ ၽၢႆႇမၢၼ်ႈၵေႃႈဝႃႈ if ငါသာ မင်းဆိုရင် ငါဒီကို လာမှာမဟုတ်ဘူး။ If I were you, I wouldn't come here. If I were a dog. သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၵဝ်ပဵၼ်မႃၼႆ I wouldn't bite human. ၵဝ်တိုၼ်းတေဢမ်ႇၶူပ်းၵူၼ်း။ ငါသာ ခွေးဆိုရင် ငါလူသားတွေကို ကိုက်မှာမဟုတ်ဘူး။ If you were him, would you kiss her? If you were him. ပွင်ႇဝႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ မႂ်းပဵၼ်မၼ်းၸၢႆးၼႆ ပွင်ႇဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ Would you kiss her? ပွင်ႇဝႃႈ မႂ်းတေၸုပ်ႇမၼ်းၼၢင်းယူႇႁႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မင်းသာ သူဆိုရင် မင်းသူမကို နမ်းမှာလား။ If you were a president, would you help the poor? If you were a president. ပွင်ႇဝႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ မႂ်းပဵၼ်ၼႃႈလူင်ပွင်ၸိုင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ Would you help the poor? ၸွင်ႇမႂ်းသမ်ႉတေၸွႆႈၵူၼ်းၽၢၼ်ၶဝ်ႁႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မင်းသာ သမ္မတဖြစ်ခဲ့ တစ်ယောက် ဖြစ်ခဲ့ရင် မင်းဆင်းရဲသားတွေကို ကူညီမှာလား။